Ah, la vierte, li zornadis si slungjin, al tache a sei plui cliput e i arbui si colorin cui prins flôrs. Ma par une buine bocje come me, chiste stagjon e vûl dî dome une robe: urtiçons. Cjapâ sù urtiçons e je une robe che a puedin fâ ducj, grancj e piçui, ma e pues ancje deventâ une ativitât romantiche. Cui no si emozione al denant di une propueste tant che: «Ehi, ce distu? Vegnie a cjapâ sù urtiçons. Just me and you?» Ah. L'urtiçon, par talian luppolo selvatico, e je une plante salvadie che e cres un pôc dapardut tai nestris teritoris, in particolâr tes zonis plui frescjis, come tai boscs o dongje i cors di aghe. Ma al è facil cjatâlu ancje fat sù par pâi dal telefono, in campagne. Ok, fantats, i biei a son biei, i boi a son bois, ma cemût si cjapino sù? Ben, us puarti cun me tai meandris de Basse Furlane a cirî urtiçons. Benvignûts ta Basse Furlane. Par lâ a cjapâ sù urtiçons nus coventaran une borsute par meti i urtiçons e un bon pâr di scarpis, juste juste se o vin di lâ a saltâ cualchi fuesse. Come prime robe o vin di cjatâ un puest dulà che no sedin za passâts i vecjos dal paîs a trai sù dut. Mi racomandi, fâ atenzion a no fâsi mâl. Atents. Vêju ca che a son, colôr e lungjece juste. Cuant che ju vin cjatâts, ju cjapìn chi sot la seconde fuee plui o mancul, dopo a seconde di cui che al è abituât intune maniere o chê altre, lu gjavìn e lu metìn ta borse de stesse bande di chei altris. Cussì, cuant che a larìn in cusine, al sarà plui facil netâju. Bon, cumò che o vin un biel pôcs, o disarès che o podìn provâ a cusinâju. Dai urtiçons si dopre dome la ponte, biele tenare e sauride. La miôr maniere par preparâju? Une sbroventade ta aghe cjalde e, cuant che a saran frescs, a son pronts par une buine fertaie o par une biele fuiace. Mo no nus reste che fâ la prove dal nûf. Alore, golosons, il video al è finît. Graciis par vêmi compagnât in cheste aventure. E visaitsi di me cuant che o varês di meti a la prove i vuestris morôs. Domandait po se a son bogns a cjapâ sù urtiçons. Dome cussì o podarês capî se al è vêr amôr. O ciò, se no sês vêrs esperts di plantis, fasêtsi judâ di cualchidun che lis cognòs ben, eh? Mandi!